Ba cón song ꞌcốn ꞌmá ꞌlạ ꞌquá, ba cón ꞌnị ꞌtẹ. Ba cón ꞌtẹ, ꞌcọ tốc ꞌkháng ꞌnọng ꞌnị ꞌtẹ. Ăn đó, cái chuyện gì cũng chỉ được thuốc của nó ăn. Ăn đi, ꞌmá khắp cón ꞌnị ꞌquá. Ê, ꞌmá khắp cón ꞌquá. Khay ꞌmứng. Ê, ꞌmá khắp cón cu ta. ꞌMứng ꞌcốn ꞌchái a? Đi, đi, đi. Cu ꞌmá cá ꞌmứng a ta đảy, ꞌmứng khắp cón. ꞌMứng khắp cón. ꞌMứng ha, ba ái hua đảy ꞌnớ. Ba ái hua đảy, ta ꞌnọng ái hua đảy. ꞌMứng ái hua ꞌnọi lo. ꞌMá khơi đảy đảy, ꞌcọ ꞌmá cu khắp đi, cu khắp đi ꞌmá ꞌlẹ. Pá ꞌchư ꞌcốn ꞌhại ꞌnạ, ꞌcọ ꞌlẹ cu ꞌmá đảy, ꞌmá đảy khắp đi hua đảy, ꞌmá ꞌnọng ꞌnạ, cu ꞌmá ꞌsứ thẳng sa ꞌmứng, cu ꞌtẹ cu ꞌmá khắp đi thôi ai. ꞌQuá. Cu ha ꞌmá ꞌmặc ỉn, ꞌmặc ꞌngít, ꞌmặc. Tớ ꞌtẹ đảy. Ba ꞌnọng ꞌnạ, ba ꞌnọng ꞌnạ, ꞌnọng ꞌnạ. Thung ꞌlạ ꞌnọng ꞌcốn căn cu ba ơi, tủ ꞌmá ꞌlạ ꞌchí ꞌmá au lảu ꞌnạ. Khắp cón chảu ơi, ꞌmá khắp ꞌmắn. Không có món đấy. Xin lỗi, xin lỗi. Chào bên ông đó. Cái, là ni mới tinh nọ. Mới tinh sư cô. Mới tinh đó. Mới sư hai cái đây, mới tinh. Cái chăn nó lắm, mò cái chăn sửa cái chăn nó. Hát chăn biết ai. Ai tham đó. Tham, tham đó. Ăn ꞌnị nả ꞌnọng đà ꞌnọng ꞌcốn quí lăng sương ai ơ. À, ôi, ꞌnọng ꞌmá ꞌnọng ơi, phả đét sương saư ꞌchoi ꞌpứng ꞌchế phôn dăm ꞌcợn đế chom chaư ꞌpi ơi ꞌnọ. Môn ꞌcợn đế đà ꞌnọng ơi, sam ꞌtưa chắng hên ba ꞌnọng ơi. Chắng ba đà ꞌpứng ꞌnọng ꞌlạ ꞌchí ꞌtếc cay đính ꞌmá thưng tảu ꞌcợn đế ꞌpứng ꞌnọng ꞌchí hên ꞌlạ. Uôn ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá dút chăm ké ꞌmái ꞌtẹ đó. Ha ba ꞌmá chăm ké ꞌmái ꞌquá lai, ta ꞌmá pên lươn ꞌcợn đế sửa lón ꞌchoi khăn yẻo pí kia ꞌmứng á ꞌnọ. Ăn ba ꞌcốn đaư hên ꞌchí phó đé tai tẳng ꞌtẹ ố, khái ꞌnị tẳng ꞌto nẳng ꞌmưa ꞌnị ꞌchí pên chứng song ꞌháu ꞌtẹ đó uôn ꞌhiếm ơi. Ơi, đà sới sương ꞌcợn đế ai điểm ꞌnọ. À, ôi, ꞌnọng ꞌmá ꞌnọng ơi, báu ꞌhụ đeo pi ꞌlạ, ꞌchí so tham cón đé ꞌnớ song ꞌháu ꞌnị ꞌnạ. Ăn ba tham hả ꞌpéng dú quê đaư băn đế ꞌlạ. Ai ơi, tham hả ꞌlạ, uôn ꞌnọng ꞌcọ dú quê đaư băn đế chaư điêu ai hả ꞌnọ. Ăn ꞌnị sing té ꞌmẹ ꞌếm ꞌpéng ók sương, ꞌchư săng đaư đỉ ꞌmẹ pú hảư té ꞌnọi ꞌmí ꞌchư săng tiên đaư đỉ uôn ꞌhiếm ơi. Hơi đà sới sương ꞌcợn đế pi hák ơi, ta đảy ꞌnọng ơi. À, ôi, ăn ai chắng ba ꞌmá đo đà pi ơi, khan pên ꞌmạy đeo ꞌmắn ꞌmí cốc ꞌtẹ ố chom chaư ꞌpi ơi ꞌnọ. ꞌMen đo đà đơ ꞌnị ơi, đơ ꞌcốn sương đông khan hang ꞌnọng ơi ꞌnọ. ꞌMắn ꞌmí ꞌva ꞌtẹ đô khan pên ꞌcốn sing ók ꞌmá ꞌmí ꞌchư tiên ꞌmẹ ꞌếm sing điêng. ꞌMẹ pú hảư té ꞌnọi ꞌnhính ꞌchư tiên săng ꞌtẹ đỉ uôn ꞌhiếm ơ. Khay ꞌmứng pói ꞌmá cón. Ai thưa. Khay ꞌmí lo. Té ꞌnọi ꞌmắn ꞌmắn. Ai thưa ꞌmắn ꞌnạ chôm ꞌnạ. Xin lỏ ꞌhịnh ꞌpo ai diêm. ꞌPi ꞌnọng ơi. ꞌCọ ꞌchí khắp ꞌnéo đaư ꞌmá đaư, ꞌchí khắp sa ai diêm ꞌnị ꞌnọ, chảu ꞌcọ ꞌchí ꞌhụ ꞌpay ꞌchoi ꞌmắn ꞌquá khay ꞌnạ, ꞌcốn nổi tiếng ê. ꞌMứng khắp ꞌmá ba ꞌlạ ꞌtọ ꞌmá. Khay ꞌnị lo đà ꞌnị ơi, chaư điêu đơ ꞌnị ơi. Ôi, ăn ba ꞌcốn chăn nả ꞌnéo ꞌnị ai ꞌmá phaư chaư ꞌmôn ꞌcợn đế ꞌnọ. Hả, ai diêm ơi ꞌnọ, ꞌluống phaư ꞌtẹ ꞌnọng đà kéng sai ꞌcọ ꞌmứng ꞌnê ꞌnọ. ꞌNọng ꞌmứng ꞌcọ báu phaư sa lai ꞌcứn đảy sai chaư ꞌnhính ơi. Ôi, muôn đô la ꞌpi ơi nó. Ai ơi nó, ruông muôn ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ báu muôn sa lai ꞌcứn đảy đa ꞌnọng ơi. ꞌNọng ꞌmứng ꞌcọ báu tau ꞌhọt nẳng ꞌme ꞌnị ꞌnọng đa, chắng hảư đảy póng thong ai ꞌcứn đảy chaư điêu ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ꞌquám ta ꞌnhính cu ꞌla pák khiêm tuốn lai, sau ꞌchí báu ꞌphắng tơng nả ꞌtẹ đó. ꞌNọng ꞌmứng ꞌna ai ơi nó, ꞌmự ꞌnị lo la ꞌnọng ơi. Chắng hê ꞌmá hên ai đảy ꞌcốn đi, đảy ꞌmá sống ꞌna hiếng ꞌnọng ꞌcứn đảy. ꞌPi ꞌpéng ꞌnhắng ꞌva ꞌsị đảy ꞌquá ꞌna ai ơi nó, đúc căm năm ꞌmá đảy ꞌmá đảy ꞌsịn ꞌquá sai chaư ꞌnọng ơi. ꞌNọng ꞌtẹ đảy báu ꞌchư hê dú cá pha năm ꞌtẹ ꞌmá ꞌnị ai ơi, ꞌnọng ꞌtẹ dú cá ké đin muối. ꞌNọng đảy dú căm phải ꞌnặn đin bắm chiếng sôm ꞌmá ꞌnị ꞌpi ꞌhặc đa, đang kén ꞌcốn sương ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, khót ꞌnặn ꞌcọ đảy khắm ꞌphạ ꞌtố mung lả ꞌhướng ꞌcứn đảy ꞌnị ꞌna. Hả, ôi, ai ơi, ꞌpi ꞌpéng ꞌcọ báu ꞌhụ ꞌchư la, té ꞌmự ꞌnhắng đeng té. É ꞌhụ ꞌchư ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng té ꞌmự ꞌnhắng ꞌnọi. ꞌQuá ai ơi nó, pên ꞌchư đa, cá ꞌluôn đin đảy kin dú đin đao té đó. ꞌPi ꞌpéng chắng ꞌcoi pay ꞌmá tham kháo ha, pay sáu uôn ꞌnọng ꞌmứng đảy sai chaư ꞌnhính ơi. Ơi, muôn đo kiẻo su ơi, song ꞌháu ꞌnị ꞌna. ꞌNọng ꞌna ai ơi, ꞌnọng ꞌtẹ báu ꞌchư hê ꞌchính pên ꞌnộc iếng, cắm tô tin hiêu săng ai diêm cá đa ꞌnớ, ꞌpi ꞌhặc đa lăng kén ꞌcốn sương ꞌnọng ơi. ꞌNọng ꞌmứng ꞌcọ ꞌva báu ꞌchính bơ pên đơ ꞌnộc iếng, kiêu tô đơ khó tơn ꞌna. ꞌNọng ꞌna ai ơi nó, báu ꞌchính pên ꞌmo kéng ꞌme đơ đắc băn táng ꞌnhắng tô tiên. Săng ꞌpi la, lo kéng sai có ꞌnọng ꞌnị, kiẻo kin ơi lăng sương ꞌnhính ơi. Ôi, song sương căn năm ꞌmắn pên phửa thối song ꞌháu ꞌnị ꞌna. Thầy ai khắp máy. Lạy ꞌquá, mết ꞌquá. Thầy ai khắp máy. Mết ꞌquá. Ừ, mết đó lo. Ăn ꞌnị ꞌna, ꞌnọng đa, ꞌnọng ꞌcốn ꞌnưng ꞌnáng sương ai à, ơi. Ăn ꞌva ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ꞌvớ ꞌhính kỉ chom đeo ꞌnọng là, cu ꞌhính ꞌvớ cha ꞌnặn ꞌnế chom chaư ꞌpi ơi ꞌnọ. ꞌMen đó là ꞌnhính ơi, đa ꞌcốn sương đồng hang ꞌnọng ơi. Tang ta buổi ꞌnọng, ꞌnọng cu đính tàu, phái pin ꞌmá póng quỷ ai tê ô, ꞌmá ta ꞌmá đính thòng hòn ai sai đà. ꞌMá ꞌhọt cắm phường ꞌnị sông ꞌmá quỷ ai tê đồ uôn hiêm ơi. Ơi, là sới sương ꞌcứn đảy há sai chaư ꞌnọng ơi. Ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, táng luông quảng, sam ba ꞌmứng chắng báu tháy xin đi, ꞌmứng cháy tháy sửa, phưn khăn mắt thua, tó phưn sửa, khát dáng dái xin đi ba à. Bơ ba ꞌnị là ꞌnhính ơi, ꞌnọng ꞌtẹ hê lé hên ai đa ꞌcốn đi chăn cháo khao đùa. Ăn ê ꞌnọ, ai ba diêm ꞌmứng ơi ꞌnọ. ꞌPi ai diêm hại, ꞌmắn ꞌchí khắm là uôn ꞌnọng lúp cá tôm quây ꞌmứng tê đồ ꞌnọng là ꞌcốn ꞌnưng ꞌnáng sương ai à, ơi. Muôn căn đê kiẻo kin ơi, đa bái muôn hua chaư tê đa ꞌpéng căn ơi ꞌnọ. Ôi, khăn pên mốt ꞌcốn ꞌnọi ꞌchí ꞌmá khốp hăm bẻ, sáng đánh nhí nganh ơi, chaư điêu ꞌpi ơi nó. Ba hê tô in, tê chít căm to tông ꞌnọng, xí đê, ha ba ꞌpi là, ꞌmứng chắng ba tê đo. Ha ba ꞌquám khắp ꞌnị bưa chưa hê au pay khai, ꞌcứn đảy ꞌnọng là, ai ơi, bưa chưa ꞌquám thái au pay tàn. Cánh to ꞌnọng cu cốt tàn, muôn mùa pên chứng song ꞌháu thối, song sương căn tô ꞌquám văn nghệ. ꞌPi kéng là uôn ꞌnọng hợp chương pưng căn thối đo uôn hiêm ơi. Ôi, là sới sương ꞌcứn đảy ꞌpi ơi, chaư điêu. Ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ăn ꞌpi là ꞌcọ ꞌchí so cài, ꞌcọ ꞌnị nữa, khay ꞌnị ꞌquám song ꞌmá ꞌchí so tham mô kính à đa, sẽ ꞌcọ nữa khay ꞌnị ꞌna. Ăn phưn sửa đón đón ꞌnị phaư au ꞌmá ꞌmứng đê là ai ơi, ăn ba là phưn xin ꞌmứng lùng lăm ó ꞌmá kinh vọng. Ai kéng ꞌnọng ꞌmá hảư tứ tang tê ăn là ꞌcốn ꞌnưng ꞌnáng sương ai à ơi. Ôi, tăng sa mai chắng ba ꞌmá lo là ꞌpi ơi, chỗ ai báu pên đảy thứ ꞌnị ꞌnị ai ba ꞌna. Pên nếu là chẳng hấp hên xin đê dê tô sang dù đấy ai dầm mơ bứng nà. Chùa ai, phú ai, bên đại tàng cơn đê, đê côn bên mưng à, khen bên mưa cái này. Pi é lai, đeo tê pet sớ khen có tê đo uôn hiếm ơi. Ôi, đã đó hín sương cái đó pi hạc ơi, côn sương. Ôi, ăn ba đúng ai mà té pang tay nông là, ai ơi, é lai ăn nông nhính cù, mình lưới pang chè. Mà pi là mưng khen sớ mưng hẳn, đeo tê ai chứ phải múa lại mưng tê ô, chứ phải khắp chiều, sớ ít trái lại bà. Bữa hưng khắp sớ là, uôn nông tàng chứng quám sương sớ lì nông là, ai ơi. Ăn đi lo kiểu kín à ai chăn đó điểm ní ngờ. Ôi, muôn cơn đê song hó đi nà. Hà ô. Ai phít phun pa len, mắn phát ai phít điểm trang lắm. Ơi nó sang pin, mưng mà đấy ha, pi hạc đà, con sương nó người. Mưng chăn hè mà chăn tàn pha, cơn đê sang pin là điểm ni mà chăn tàn cắm, cơn đê trời điều nó người. Song sương căn, mưng nhá lỏ, pa quáp lông pin, tỏ nơi ai bà nà. Tên ca khu chèm, cắm nê, đời mà biến pin là, tê ai điểm ơi, đu đà pha, thiền đó mà pin mưng à, sai chạy đi ngơ. Ơi, song sương căn, tó quám thông thổi tê đó. Quám đắc mưng nà, chẳng hè mà bắn cơn đê. Quám bắn mưng nà, chẳng hè mà rồi cơn đê. Pi hạc đà, đà làng kén côn sương, ninh ơi. Ôi, khổ nhất lỏ, mắc khắp xã ai dâm phủ, côn hải đeo tê, mắc chứ đục tôm quỷ tê, ô, song hói nà. Hà, ô, mưa nhắc nói nà, ai diệm ơi, mưng nà, mẹ em peng điều, đó là ơi. Có ba đứa kín khẩu, để với nó, mưng cơ ba kịp thủ ngã, pe đó là ơi. Ủa, nhúc căng na. Mẹ em peng mưng, nhúc uống nọ. Cơ ba kín pa, đợt qua ai ơi, nó mẹ em peng mưng, cơ ba ô buộc ngân, đợt bóng cắm, tắc tèng, đợt tắc kèng, pưn tròn, pưn khẩu, ta lo. Chớ năn mẹ đã ổn, tệ nói ổn nhà đông nhổ, mưng qua sai chớ, ninh ơi. Báu ꞌmí khả ꞌluống khả ꞌlạ ꞌsướng ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ ꞌmá ꞌnhốm ꞌpi á ꞌnhốm pọn ꞌcứ đaư đó. Hả, ôi, ải ơi, ꞌmứng ꞌnạ, ꞌmẹ ꞌếm ꞌpéng ꞌcọ ꞌva đảy kin khảu, ꞌcọ ꞌva đảy ꞌnhớ ꞌchắng pọn ꞌmắm khả. ꞌDúng ꞌquá ải ꞌdiạm ơi, ꞌmứng ꞌnạ ꞌchắng ꞌhế đảy ꞌnhá ứp ꞌpiếng ꞌlung ꞌmứng ꞌtẹ đó lả ꞌnọng ơi. ꞌPi ꞌpéng ải ꞌcọ đaư lo ꞌchu ꞌnhính ơi, ꞌchắng ꞌhế đảy sung ꞌpiếng ꞌpạ ꞌtẹ lo. Ải đaư ꞌchắng ꞌnhá, đaư ꞌchắng ꞌmá, ꞌchắng ꞌnhá ꞌhướn ꞌlung ꞌtẹ ꞌnạ kiẻo kin ꞌhới hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ꞌmuôn đó lả ải á ꞌnọng. Hả, ôi, ải ơi, ꞌchớ đaư ꞌnạ ꞌmứng dú chức sung điêu lo ꞌpi ơi. ꞌPi ꞌpéng ꞌmứng ꞌnạ ꞌchắng ꞌcoi tham kháo hả lả ꞌtẹ lo. ꞌChớ đaư ải ꞌchí cả hả ꞌmeng tham kháo hả ꞌnhính đen ơ kiẻo kin ꞌhới đang dú hiếng song ꞌnhính ơi. Ôi, ăn ꞌva ꞌmá đin ꞌmôn pín pay hả ꞌchí ꞌmứa ꞌchớ ꞌpo ꞌnạ ꞌtẹ đó. ꞌPi ꞌhặc ꞌva đó ꞌdóng ꞌmặc đang ꞌiêu ꞌnhính ơi, song sương căn ꞌhó ꞌcọ ꞌva ꞌtoi ꞌnhé cáu ꞌcọ ꞌtẹ ꞌnạ. ꞌPi đaư ꞌpá thua ꞌsướng ꞌnị ꞌnọng đa ꞌcọ ꞌmá ꞌmuôn cai ꞌcọ ꞌcứn ꞌmá đảy ải ơi. Ôi, ꞌmuôn ꞌnị ꞌnọng đa, ꞌnọng đu háng ꞌtáng cai ải á ꞌnọng. Chảu ải ꞌnớ, ꞌnọng ꞌchí khắp pay lai ꞌnọng ꞌcọ hảư ꞌhụ đó. ꞌMự lo. Lo ꞌva ꞌchá ải tóp ꞌmắn ꞌchí pay ải ꞌhịt. Căn ꞌsịn ꞌva đảy ải ꞌchí dăng á? Dăng ꞌlế ꞌmắn lai ꞌlụk lo. Dăng ꞌcọ dăng ải ꞌcọ ꞌnặn ꞌnọng ꞌpi ꞌhọn ꞌnặn ꞌnọ. Báu ꞌva ải tóp. Chảu lo, chảu lo ꞌnọng, chảu lo lai pên ꞌchu ải ꞌnọng chắng ꞌtố ꞌmắn ꞌnớ.